वैसे अंकित भाई, तुम हरियाणा से नहीं लगते। हरियाणा से तो चलो ठीक है, आप जाट भी हो? जाट तो बिल्कुल नहीं लगता अंकित भाई यार आप। वैसे अंकित भाई, तुम हरियाणा से नहीं लगते। आप हरियाणा के लगते ही नहीं। जाट तो बिल्कुल नहीं लगता अंकित भाई। वैसे अंकित भाई, तुम हरियाणा से नहीं लगते। मन्नै गर्व है के मैं जाट हूँ और मेरा जन्मस्थान हरियाणा है। हाँ, इब 8 साल होगे घर तै दूर, आजकल देहरादून ठिकाणा है। आज भी जब कोई मेरी गेल्या थोड़ी हाण भी बतलावै है, वो जबे बता दे, "आप हरियाणे तै हो, आपकी बोली में हरियाणवी टच आवै।" फिर जब वो न्यू पूछे है कि आप जाट हो, और मेरा जवाब हाँ में हो, उनका हैरान होकै मन्नै न्यू कहना, "आप जाट लगते कहाँ हो? आपके बोलने में तो विनम्रता है, एक लहजा है, ठीक-ठाक आपका ज्ञान भी है। गुस्सैल, अकड़, बदमाशी, उल्टी बुद्धि, ये तो हरियाणवी और जाट की पहचान ही है। वैसे तो आप हरियाणा से ही नहीं लगते, ऊपर से आप कह रहे हो कि आप जाट हो। आपका हिसाब देखकर लगता नहीं आपके गणित में 16 दूणी का जवाब 8 हो।" वैं तो मजाक करके हाँस लिया करैं, मैं भी थोड़ा झूठा मुस्कुरा दिया करूँ। पर मन्नै बेरा है ये बात मेरे कित लाग्गैं, अर मैं क्यूकर इन्ने पिया करूँ। जब मन्नै बहोत सोच्या इस बारे में, अर किसे-किसे तै पूछ भी लिया, अक भाई, हरियाणा अर जाट ने लेके थारा क्यूकर बण्या यो नजरिया? बोले, "हमने जितना सुना है, हमें तो उतना ही पता है, हम कौन सा हरियाणा गए हैं। आपके सारे गीत गानों में यही सुनते हैं, ये जितने नए-नए हैं। बदमाशी, बंदूक, तुझे उठा ले जाऊंगा, मार दूंगा, हर दूसरे गाने में जाट यही कहता है। और दो-चार जिनसे मिले हैं, वो भी ऐसे ही हैं, जो कॉलेज का बच्चा यहाँ रहता है।" बस इतनी सुनदे मेरे समझ में आ गई, अक हम खुद तो इस छवि के जिम्मेदार हैं, अक बोलण का ढंग हमनै आता कोन्या, अर सारी हाण हाथ में हथियार है। रे मूरख आदमी, आपणे घटिया सुभा ने मेरी माँ बोली की आड़ में क्यूँ लकोवै है? "म्हारी कोई गलती कोन्या है जी, म्हारी तो बोली ए इसी होवै है।" जे तू बोलण का एक ढंग सीख ले, तो यो दोष बोली पे तो ना लाग्गे। अर नकली बदमाश बणके के मिल ज्यागा? बस पछताणा ही लिख्या है आग्गे। रे कद में अक हमने जाट के हाथ तै कस्सी खोस के बंदूक पकड़ा दी, अर इतने भोले आदमी की हमनै दुनिया में के छवि बणा दी। जो कदे भूल के भी घर आए माणस नै खाली पेट जाण दे ना, आज उस हरियाणे आळे नै कोई आपणे घर में आण दे ना। जिसनै सारा दिन फुरसत नी काम तै, जो आधी रात नै जाके सोवैगा, इस चिंता में अक जीरी बढ़िया नी होई, बाळक का दाखला क्यूकर होवैगा? जिन्हें दो ए इज्जत, एक धरती माँ, एक बहू-बेटी, आपणी ज्यान तै बी प्यारी हों, जिसके खात्तर जबान का मोल हो, बराबर भाईचारा अर यारी हों। जिसका कोए बी दिन पूरा ना होवै राम का नाम लिए बिना, अर जो फसल कदे बी ठावै ना धरम का दान दिए बिना, हमने उस आदमी के नाम पे, चरित्र पे, छवि पे कलंक जो लाया है, यो ए कारण है कि उपराष्ट्रपति बणके भी आज जाट अनपढ़ कुहाया है। जो इब भी हम नहीं समझे, तो या भूल अर गलती म्हारी होगी, अर आण आळी पीढ़ी बाहर आदर सम्मान तै रह सके, या म्हारी ए तो जिम्मेदारी होगी।